Na tât tu da kay ăn bân đô pa lĕ thâu hô bân ngôm tay pa. Jêng na bân kô̆ ê hơ tâm rai tu bân, bân thai lơ. Yor lah na đô hơ, jêng na ngai. Lah ngơi oh nô yơ, na lah Khmer na kô̆ rĭng sông sa, thôm nau roh, phư ntô yor lah mê na phư lah ŭnh lĕ dô. Jêng lah i nây kay lah oh nô kay tâng tăng, jêng lah nkra sông sa, ănh gĭt lôch pơh bu ranh roh. Jêng lah năp ƀă dăch ngai, ƀă dơi sa bơ tông tăn gŭ ndrel. Kay ma nê, kay ma rĭng, jêng lah ueh đŏng, jêng lah rĭng oh nô đŏng, rĭng đŏng bơi oh thêm bơi. Ƀă dăch ngai ƀă rĭng ti đŏng, jêng lah oh pơtăm bơi đŏng. Sơ mân đê lui. Ơi nô sep ơi, oh bu têt ơi, rĭng đŏng ănh gĭt mkăp ăk nê, yor lah ueh kăch brah ơi, jêng lah nô rĭng kŭch đê sur. Dŭm sur kuăk nê ta mon kui nê, bol kan nê rak glan, ruăt đê yŭ. Yô đŏng kŭch ănh păm ma ănh đê gŭ răng yơ. Bơh hên nkra sông sa, dơ ta bơh ơm kơ kŭm mâu hôm lŏ kơi brah. Sa bơm bơm ang mâu hên ntĭnh na dô, jêng lah ƀă dăch ngai dăn ayŭ đŏng lah ueh đŏng. May ntĭnh hao sa bi kơi. Ntĭnh đŏng nă sa, oh nô hên bi kơi đŏng ta. Yơ oh nô nă sa sô dăch ngai, bơh đŏng ăn sô ueh, jêng lah nau nkra đŏng ta. Jêng lah lôch. Yor lah bah đŏng nă dô jêh lah. Yơ oh bơh tâm quay phim đô, jêng ngơi bah oh nô hên tâm Việt Nam nă ngơi bơh. Bah oh hên internet, hên kơ nê bah đŏng dô, bah đŏng nau rŏ đŏng ngôt, bah yơ nau klâng klâng hên bơh tơ lơ kơ hên bah tâm mâp tâm rgop, bơh hên tơ. Ƀă dăch ngai, ƀă bri Việt Nam, ƀă bri Mỹ đô, ƀă bri Trôn. Ƀă thơ đŏng mon nê, đŏng Pu Lê, đŏng mon chê, đŏng ăp nê, dâng kan nê, ƀă ăp nau ai bit moh, ƀă Mi Binh ơi, đŏng ăp, yơ nau deh, yor lah hên đô nkra nau maak nau rhơn, yor lah nkra sông sa, kay gĭt nau ngơi bri nau bu ranh bu rih bu tâm ta, yơ nau ngơi đô, ăn lĕ oh nô kon gĭt, nây ma răng ma mon kon sau hôm nê lĕ tu, kon ta ueh, kon ta. Nây ma sĭt lah ueh, mpôl phung chroh i măt ma tăp sâu lah i lai tu. Pơ đŏng jêng lah sĭt lah ueh đŏng, jêng lah nê ma oh bơh khen nê tăp, oh bơh khen. Jêng lah năm dây ta păng sâm nkra nau bu sâm. Sâm nê rƀŭn ta nê, ngeh răng chăng măt bơi nau chim ơi, bơi mi Thuyên ơi ta măt. Lah ueh yor lah i nê ndơ i nau măt ta nê, ta hên ndơ ta, jô gĭt kal bu sap ăk đŏng hên ndơ. Ngăn đŏng, rngot đŏng, ndơ ngăn lah oh nô Việt Nam ta ngăn đê. Yơ oh ănh nê tŭt đŏng kơ sŭk tăp. Yor lah pa ta kơ nê, gih nau chi, kơ lê, gih nau tăp. Rngot tông ngăp, tông ngăp, hên đô rban đŏng, ăn tông ngăp tơm dua ngai trăch, oh nô dua tŭ sa, lah ueh. May khân nông ngai. Hay lah khân mâu rgum ba lôi. May đŏng khân mâp ơi kon se, tâm mâp tŭl bôl bơgai, may khân chai? May khân tông nau, tông ri khân ŭch lah khân nkra nau rgum du tơ̆. Khân ba sa. May đŏng ba, khân ba ngai muay mê. Bung dơm băk, nhưng mà tập dơm muay khân ri. Mâp pia bên này ai lâu. Mâp rô ri na hăn ăn tông, ri khân hăm ar nê klơ. Lor, ri kơp gah lai, kơp lăk nguay. Bân kơt nar tơm lor, ri mâu blau kol. Tơm jêng ănh tơm hên pôn mê. Lor. Mâp kơp yot, mâp kơp lah tru u yot, kơp lah chai đăng mê. Mâp păng lah chi hôm ănh ra, păng têch na chai mât sai lah chi kâo chi lah tron hai chi. Mâp lah păng. May saơ bơh video lah hă bơh. Hôm lah saơ bơh, ănh quay không ai đâu. Mâu ndơ hao sa may, tah jêng lah hao sa may bơh kơi tay hă mâu. Jêng lah ndơ nê, ndơ nkra, ndơ sông sa, mon kon sau ndơ nkra, ndơ sông sa, gĭt nau roh bơh tah. Ndơ uănh jêh rơp piăng, ndơ gĭt ơm, ndơ nkra dŏng lŭm sur kuăng, ƀa ƀă dŏng ta kăn, bơh jar hăn ta bu. Ƀoi jŏk nchrai ta ri, may đah may jêng ndrăng đŏng may. Nhen si mong roh hêng đŏng. Sŏ nchrai kuet đŏng may bơ, đah băl tŭt dăng ri chi đŏng may chôt. Ri sŏ si sŏ si ơi bơ. May si ri đŏng. Kơt nây nau hôm hả? Có tiêu cha này. Lơi. Bơ tôi bơ rồi. Nói qua kon se bơ rồi, sao qua. Hơi, pha kơt nây. Hơi. Pha măng nây hả? Pha măng nây. Kŏ gĭt mê, ai sŏ ôp yơ đó hả? Dơi kŏ blau ăn bra. Tha jŏt ndơ nĕ ăn mah nĕ. Jŏt ôp yơ pŭ đŏ hả? Anih jay lap à? Ôp ăn puăch đŏng sa ngăn ma mê. Lĕ rŏh jay mhe. Jay mhe bô lah ôh mê. Sa ngăn piăng, sa ngăn pŭ piăng nĕ. Jŏt nĕ, ta jay ôp mê nŏng. Tua măt lah prê. Di ôn ngap ai dông hang ai nô lôk ôn tu. Dông ngap wah. Ăn kon păng. Lĕ, ndem ai kon păng. Apa? Tơlŭk. Tơlŭk kơ che tơlŭk. Che i. Lao nang preng. Tam kit. Kit tam mai. Kita pi ăn. Thả bung hui đấy. Ănh run pơ kay ma blar khal may. Ănh bơ ru chừng, bơ kay nòng mạch ăn. Ma kay khăn, khăn na blao được thôi, na blao. Ma may ơi ănh to đây. Khôm răng ănh à, răng ănh. Anh thôi thì cơm của mày mà, mày xóa lại tao. Ăn thì cơm. May kalah ăn ma lơ, ăn ma hôi chuông. Ăn ma lăm. Thằng ăn ma? Thằng ăn ma? Ê, may plông ơi. Mâu plông ay, mâu đâm, mâu plông. Mệt hơi nghe. Mệt hơi. Cái nghe ta là mất rag. Mâu hôm chêng, mâu hôm chêng du. Hai một mặt. Nâu kon lah ay đăm dơi sông sa hay lah cá thịt năp têt. Vô trình ui lah ri, đừng đưa ôch nông làm gì nó xa. Mâu, mâu chri, mâu ngai, mâu ngai. Ôch ăn dơi sông sam, dâng sa, ôch. Ƀư ma puăch ba. Ta pŭ biăp ƀlă ta nê. Kơnh nuih sa puăch njroi nê. Mâu sa puăch. Kơnh nuih kuch, kơnh nuih sa puăch nê. Mâu sa kơnh mi ya. Mâu bi. Mâu sa ngăn ya hay, puăch ya hay. Tal ăn duh hay. Mâu ôch rê. Ôch rê. Puăch ndrŭnh, puăch srinh rê. Sa ƀŭk ngăch băt hê? Hăm sa ƀŭk băt rê? Đập lăng. Jao run hă? Ma hăn đó. Ô kê, mâu khăl băng ăn nê chăt may. Mâu hôm kê rep thon, tức là điện thoại của mày. Hôm kê điện thoại của mày, lah cha. OK. Lỗi hả? Đấy, anh. Sŏk hăm biăp ta, biăp pŭ, biăp băng nê. Ay sa biăp ay hê. May a mâu sa hă? Kŭ mân piăng nê. Hă? Rê ndeh păk pah. Mâu kơ trôn ndeh PL, rê ndeh ta kalô sĭt, ndeh tu ndeh iăm ma ba. Ay mâu hôi than a? Hơi. Sap ăn mâu hôi than a? Ăn ja ma tu, ăn ja ma. Ê, ber rồi nè. Mâu plông ta nênh oh ƀon kon sau ơi. Kalah thương lên lăng thôi ơi. Ê, bơ ri tu ba. Kep hôm ba? Kep hôm. Ndra ndeh pe ya, ba? Ndeh pe ya? Ơi. Tuăt ndeh nê, tuăt kol ndeh nô sem lôh. Pơ lơ. Ơi, kơ trôn ndeh ya kơ hăn. Ven. Mâu ler vêt. Mâu, mâu. No, it's good. Ler vêt. Nghe không? Ôi, mà quên rồi. Đông lắm. Lôh ndeh pe nê đŏng. Lĕ kơ mâu? Jao lah yŭt nkeng ơi mâu? Kơp mâu? Ƀăng siu may. Ê, lah ƀăng siu. Ê, lah ƀăng siu ya may. Ba, pôr pôr tơ ba ăn phai may. Char hŏ. Ndô mbơh mân tiền đi xa. Ndô pĕ mê. Hôm ma tiền đi xa mâu lĕ, tê nê mâu tiền đi xa nê. Bôch mbơh. Bôch mbơh mê.